ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵙⵓⵢⵜⵎⴰ, ⴰⵣⵓⵍ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷⵉ ⴰⵙⵙⴰ. ⴰ ⵏⴱⴷⴰ ⵣⵉ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ, ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵉⵃⵚⴰ ⴰⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵜⵜⵎⵙⴹⴼⴰⵔ ⴷⵉ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵓⵛⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵏ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵉⵙⵇⵙⵉⵢⵏ ⵉ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵅ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⴷ ⵓⵔⵎⴰⴷ ⵉ ⵙⵙⵏ ⵉⵊ ⵓⵟⵡⵡⴰⵔ ⴷⵉ 10 ⵙⵏⵉⵏ ⵉ ⵢⵄⴷⴰⵏ ⴰ. ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵎⴰⵊⵉⴷ ⵍⵃⵍⴰⵡⵉ. ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⴰⴷ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵛⵛⴰⵀⴰⴷⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵟⵟⴰⴼⵏ, ⴷ ⴽⵉⵖ ⵙⵙⵏ ⴰⴷ ⵖⵔⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴰⵔⴰⵏ, ⴷ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵖ ⵜⵉⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⵙⵔⵙ ⵙⴰⵡⴰⵍⵏ, ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵖ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏ ⵉⴷ ⴱⵓ ⵍⵉⵃⵚⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵥⵍⴰⵢ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ. راه بنادم كيقري ولادو باش ينفعوا المستقبل. ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⴼ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴰ ⵉⵙⵙⴰⵇⵔⴰ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⴼⵄⵓⵏ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵖⵔⵉ ⵀⴰⵜⵉ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⵓⵀⵎⵎⴰⵏ. ⵏⴽⴽⵉ ⵏⵉⵜ ⵖⵔⵉⵃ ⴷ ⵓⵔ ⵔⵉⵃ ⵙ ⵜⵖⵔⵉ, ⵎⴰⵛ ⵍⵃⵎⴷⵓⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⴷⴰⵔⵉ ⵍⴱⵉⵄ ⵓ ⵛⵔⴰ, ⴷ ⵔⵉⵃ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵃ ⵎⴰⵙ ⵜⵏⴼⵄ ⵉⵢⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⵖⵔⵉ ⵉⵏⵓ ⵍⵍⵉⵖ ⵙⵙⵏⵃ ⵍⵃⵙⴰⴱ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⴰⵔⴰⵃ ⵙ ⵜⴼⵔⴰⵏⵙⵉⵙⵜ ⴷ ⵜⴰⵄⵔⴰⴱⵜ. الشهادة الابتدائية، قليل الأسر اللي ⴷⵔⵓⵙⵏⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⵟⵟⴰⴼⵏ ⵛⵛⴰⵀⴰⴷⴰⵜ ⵍⵉⴱⵜⵉⴷⴰⵢⵉⵢⴰ, ⵎⴰⵛ ⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵙⴼⵔⴽ ⴰⴷ ⵙⵙⵖⵔⵏ ⴷ ⴰⴷ ⴷ ⵙⵙⴰⵥⵏ ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵔⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵜⵉⵖⵔⵉ. قريبة شوية وكذا باش تشجع، باش أنه يزيدوا يواصلوا ويكونوا في المستوى المطلوب. ⴷ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵢⴰⴷⵜ ⵖ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⵖ ⵍⵉⵄⴷⴰⴷⵉ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵎⴰⵜⵜⴰⵢ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵎⵏ 34% ⴰⵔ 90% ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ 10 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ, ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵢⴰⴷⵜ ⵖ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰⵜ ⵜⵜⴰⵀⵉⵍⵉⵢⴰ ⵎⵏ 2004 ⴰⵔ ⵜⵉⵣⵉ ⴰⴷ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵎⴰⵜⵜⴰⵢ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵎⵏ 20% ⴰⵔ 62%. ابتداء من 2004 تضاعف تضاعفوا. ⵖ ⵜⵏⴷⵓⵜⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 2004 ⵉⵣⵓⵢⴷ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵙⵓⵜⵉⵏ ⵖ ⵓⴱⵔⴰⵣ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ, ⵙⵡⴰ ⵖ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵍⵉⴱⵜⵉⴷⴰⵢⵉ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵎⴰⵜⵜⵉ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 2004 ⵎⵏ 66% ⵙ 100%. إلى 100%. ⴰⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵎⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵙⵔⵙ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⵖ ⴳⵔ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏ ⵉⴷ ⴱⵓ ⵍⵉⵃⵚⴰ. في البلاد كلها الحمد لله يا يونا. ⵖ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵍⵃⵎⴷⵓⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵥⵍⵉ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵊⵉⵊⵊⵉ ⴱⵍⴰ ⵍⴼⵔⴰ ⵉ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵔⵓⵏⵜ ⵖ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵔⴰⵜ, ⴷ ⵀⴰⵜⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵢⴰⴷⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ. Les hôpitaux، يمشيو يولدوا في المصالح الطبية. هناك الفحص. ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵊⵉⵊⵊⵉ ⴱⵍⴰ ⵍⴼⵔⴰ ⵎⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 2004 ⴰⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵙ ⵎⴰ ⵢⵓⵜⵉⵏ 90%, ⴷ 95% ⵜⴳⴰ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⴱⴰⵄⵏ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏⵜ, ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 95% ⴰⵢ ⴳⴰⵏ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵟⵟⴰⴼⵏ ⵜⴰⴷⵍⵉⵙⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ. ⵙⵡⴰ ⵖ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵏⵉⵖ ⴷ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵜⴰⵏⴼⵍⵉⵜ ⵖ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵙ ⵙⵉⵏ, ⵜⵉⵖⵔⵉ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ, ⵙ ⵜⵓⴼⴰⵡⵜ, ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. 13 ⵉⵊⵊⵏ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵊⴰⵔ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵉ ⵓⵛⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵍⵉⵇⴰⵎⴰ ⵉ ⵍⴱⵕⵕⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⴰ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵖ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵡⴰⴷ ⴷⴷⴰⵀⴰⴱ ⵍⴳⵡⵉⵔⴰ. ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵣⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷⵏ, ⴰⵎⵎⵓ ⵖⴰ ⴷ ⵉⵔⵉⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵖⴰ 23 ⵉⵊⵊⵏ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵖ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⴰ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ ⵜⴱⴷⴰ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵢⴰ. ⵜⴱⴷⴷ ⵅⴰⵙ ⵉⵊⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵜⵅⴹⴰⵔ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵉⵍⴼⴼⴰⵜ ⵉ ⵙⵙⵔⵓⵙⵏ ⵏ ⵍⵉⵇⴰⵎⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵢⵓⵛⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵉⵄⵓⵔⴰⵏ ⵉ ⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉⵊⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵅ ⵓⵄⵔⴰⵇ ⵖⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. 226 ⴽⵉⵍⵓⴳⵔⴰⵎ ⵏ ⵍⴽⵓⴽⴰⵢⵉⵏ ⵉ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵟⵟⴼⵏ ⴷⵉ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⵉ ⵜⵙⵓⴽⴽⴰ 22 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵙⴰⵏⵜⵉⵎ ⵓ 600 ⵎⵍⵢⵓⵏ. ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵢⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵓⵛⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴷ ⵍⵎⴰⵚⴰⵍⵉⵃ ⵏ ⵛⵛⵓⵕⵟⴰ ⵍⵇⴰⴹⴰⵢⵉⵢⴰ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⵜⵊⵊⵉ ⵜⵏ ⴰⴷ ⵟⵟⴼⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵉⵊⵏ ⵍⴽⵎⵎⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⵏⵢⴰⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵉ ⴽⵙⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵍⵎⵓⵅⴷⴷⵉⵔⴰⵜ, ⵉ ⵟⵟⴼⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⵙⵙⵔⴰⴽⴽⵯⴰⵔⵏ ⵍⴽⵓⴽⴰⵢⵉⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ. ⵜⵓⵖⴰ ⴰⴽⴰⵎⵢⵓⵏ ⵉⵢⵙⵉⵏ ⵉⵙⵔⵎⴰⵏ, ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵢⵙⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵍⴽⵓⴽⴰⵢⵉⵏ, ⵢⵓⵙⵉ ⵜⵏ ⴷ ⵎⵏ ⵍⵊⴰⵏⵓⴱ ⵉⴳⴳⵯⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴳⵄⵄⴷ ⵖⴰ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⴰ ⵏⵥⴰⵕ ⴼⵙⵓⵙⵏ ⵣⵉ ⵉⵏⴼⵔⴰⵔⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵏⵏⴰⵟⵓ ⴷⵉ ⴱⵔⵉⵟⴰⵏⵢⴰ. ⴷⵉ ⴱⵉⵍⴰⵔⵓⵙⵢⴰ ⵉ ⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⴱⴷⴷⵏ ⴰⴷⵔⵇ ⵏ ⴰⵕⵚⴰⵚ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ. ⴷⵉ ⵍⵀⵉⵏⴷ ⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⵉⵊⵏ ⵜⵅⵚⵚⴰⵕⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵙⴼⴹⵏ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ. ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⵖ ⵉⵙⵓⴳⴳⵔⴰ ⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⵏ ⵏⵉⵟⵓ, ⵉⵄⵍⵎ ⴷ ⵓⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴼ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵉⵣⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙⵉ ⵎⵛⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⴼ ⵉⵣⴷ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⵜⵙⵎⵉⴳⵉⵍ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵓⵏ ⵍⵍⵉ, ⴷ ⵉⴼⴰ ⵓⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏⵏⵙ ⵍⵇⵓⵏⵚ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⴱⵉⴽⴽⵙ ⴼⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵍⴽⵎ ⵙ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⴰⵏⵏ ⵍⵎⴰⵍ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⵏⴽⵔ ⵜⵉⵣⵉ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⵜⴰⵄⵙⴽⵔⵉⵜ. ⴰⵊⵎⵓⵄ ⵏ ⵏⵉⵟⵓ ⵉⵏⴹⵕ ⵓⵍⴰ ⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⴷ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ. ⵉⵙⵎⵔⵃⴱⴰ ⵓⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵙ ⵓⵏⵡⵉⴼⴰⵇ ⵏ ⵓⵙⴱⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵓⵙⵏⵜⴽⴰ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⵖ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ. ⴰⵏⵡⵉⴼⴰⵇ ⴰⴷ ⴰ ⴼ ⵎⵛⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⵖ ⵎⵉⵏⵙⴽ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵓⵍⴽⵉⵎ ⵙⴽⵔⴰⵜ. ⴰⵏⵡⵉⴼⴰⵇ ⴰⴷ ⵉⵙⵀⵎⵎⴰ ⴰ ⵉⵙⴱⵉⴷⴷ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⴷ ⵉⵎⵄⴰⵔⴰⴹⵏ ⵙⴰⵡⴰⵍⵏⵉⵏ ⵔⵔⵓⵙⵉⵢⴰ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵀⴰⵊⴰⵎⴰⵜ ⴷ ⵓⵙⵔⴰⵙ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⴹⵓⴼⵜ ⵜⴰⴷⵓⵡⴰⵍⵉⵜ ⴼⴰⴷ ⵓⵔ ⵓⵔⵔⵉⵏⵜ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵙⵏⴰⵜ ⵙ ⵓⵙⵏⵜⴽⴰ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⴼ ⵓⵙⵏⵜⴽⴰ ⵏ ⵉⵃⴱⴱⴰⵙⵏ ⴱⵍⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵛⵛⵕⵓⴹ, ⴷ ⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵉⵖⴰⵔⴰⵙⵏ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵎⴰⵜⵜⵉ ⵏ ⵜⵎⵢⵉⵡⴰⵙⵜ ⵉ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 110 ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵏⵖⴰⵏ ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵉⵏⵥⴰⵕⵏ ⵉⵎⴹⴰⵕⵏ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵜⵏ ⵜⵉⵙⴳⴳⵯⵉⵏ, ⵢⵓⵜ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⴽⴰⵛⵎⵉⵔ ⴷ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⴱⵓⵏⵊⴰⴱ ⵏ ⴱⴰⴽⵉⵙⵜⴰⵏ. ⴷⴰⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⵏ ⵜⵜⵏⵚⵉⴱ ⵜⵙⵎⵉⴳⵉⵍ ⵙ ⵎⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⵡⵇⵄⴰⵏ ⵉⵏⴳⴰⵢⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴷ ⵎⴰⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍⵉⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵙⴷⴰⵡⵉⵏ ⵔⴰⴷ ⵇⵇⵏⵜ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵄⵎⵎⵕⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵙ ⵍⵇⵓⵡⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵍⵀⵉⵎⴰⵍⴰⵢⴰ. ⴷⴰⵖ ⵖ ⵛⵉⴽⴰⴳⵓ ⴷ ⵉⵍⵉⵏⵓⵢ ⵖ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ, ⴽⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵍⵅⵚⵕⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⴼⵍ ⵜⵎⵊⵊⵓⵊⵜ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⴷ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⵎⴹⴰⵕⵏ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⴱⴱⵉ ⵜⵓⴼⴰⵡⵜ ⴼ ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⵏ 100000 ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵇⵇⵏⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ, ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⴰⵜⵜⴰⵢ ⵡⵓⵟⵟⵓⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵙⴳⴳⵯⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵉⵡⵜⴰⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⵏⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵜⵅⵚⵚⴰⵕⵜ. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵜⵓⵖⴰ ⴰⴽⵉⵙ ⴰⵊⵊⴰⵊ ⴷ ⵜⴱⵔⵓⵔⵉ, ⵉⴱⴷⴰ ⵉⵡⵟⵟⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴷⵉ ⴰⵥⵕⵓ ⴷ ⵏⵏⴰⵡⴰⵃⵉ ⵏⵏⵙ, ⴷⴳ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ ⴷ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴰⵎⵛ ⵄⵉⵏ ⵍⵍⵓⵃ, ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ ⴷⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵙⴼⵢⵢⴹ ⴰⵎⴰⵏ ⵅ ⵉⵖⵣⴰⵔ ⵏ ⵊⵄⴱⵓ ⵏ ⵜⴰⵣⴰ ⴷ ⵉⵖⵣⴰⵔ ⵏ ⵊⵄⴱⵓ ⵏ ⵄⵉⵏ ⵍⵍⵓⵃ, ⵓⵛⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵉⵙⵙⵓⴽⴽⴰ ⴰⵥⵕⵓ ⴷ ⵓⵛⴰⵔ ⵣⵉ ⵙⵏⵏⵊ ⴰⵔ ⵙⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⴷⴳ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵙⵙⵉⴳⴳⵯⴷ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵉⴳⴳⴰ ⵖⴰⵙⵏ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵜⵅⵚⵚⴰⵕⵜ. ⵢⵓⴷⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⴰ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵣⴳ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ ⵓ ⵥⵕⵉⵏ ⵎⴰⵛⵏⴰⵡ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⴷⵉ ⵍⵇⴰⵔⵢⴰ ⵏ ⵜⵓⴼⵚⵟⵍⵜ ⵢⵓⴷⴼ ⵖⴰⵙⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ, ⴰⵥⵕⵓ ⵉⵀⵡⴰ ⵖⴰⵙⵏ ⵖⴰ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⵎⵛ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵜⴼⵊⵄⵜ, ⵉⵜⵅⵚⴰⵕ ⵖⴰⵙⵏ ⵎⵏ ⴽⵜⴰⵕ ⵛⵛⵊⴰⵕ ⵏ ⵜⵜⴼⴼⴰⵃ ⵉⵜⵜⵓⵙⴰⵏ ⴷⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⴰ. ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⵉⵍⴽ ⴷⵉ ⵛⵜⵓⴽⴰ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⵀⴰ ⵉⵛⵜⵛⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ ⵉ ⵡⴰ ⵖⴰⵙⵏ ⵛⴰ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴷⵉ 2006 ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵙⵙⵉⴷⴼⵏ ⴰⵎⴰⵏ, ⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵉⵜ ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⴱⵍⵊⵉⴽⵉ. ⵎⵏ ⴽⵜⴰⵕ ⵅ ⵓⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵔⵔⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵉ ⴷ ⵉⵙⵙⵓⵊⴷ ⵃⵓⵙⵉⵏ ⵍⴰⵎⵣⴰⵏ. ⵙⵓⵍ ⵓⴽⴰⵏ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⴹⵓⵕⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⵉⵍⴽ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⵛⵜⵓⴽⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⵀⴰ ⴱⵍⴰ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ. ⵉⴹⵓⵕⴰⵏ ⴳⴳⵓⵜⵏ, ⴳⵉⵜⵙⵏ ⴰⴹⵡⵡⴰⵕ ⵏ ⵜⵓⵍⵖⵔⴱⴰ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ. ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵍⵍⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ. ⵍⵍⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵖⵉⵔ ⵡⴰⵏⵓ ⵏⵖⴷ ⵜⴰⵏⵓⴹⴼⵉ, ⴰⵔ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵙ ⵍⴱⵓⵟⴰ, ⵖⵉⵔ ⴰⵔ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵙⵙⴰⵖⵏ. ⵡⵉⴷ ⵏ ⵡⴰⵏⵓ ⵎⴰⵍⵃⵏ, ⵓⵔ ⴳⵉⵏ, ⵡⵉⵏ ⵍⴱⵀⴰⵢⵎ ⴽⴰ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵓⵙⵍⵉⵍⵉ. ⵜⴰⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵜⵙⵢⴰⴼⴰ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵖ ⵜⴷⵔⵓ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏⵉⵜ ⴷ ⵜⵎⴰⴳⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵜⴰⴱⵍⵊⵉⴽⵉⵜ ⴷ ⵓⵎⴰⵔⵉⵙ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵔⵉⵙⵉⵏⵜⵉ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵉⴽⴼⵉ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵉⵕⵡⴰⵏ ⴰⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⴳⴳⵯⵔⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵖ ⵓⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓ ⴷ ⵓⵙⵢⴰⴼⴰ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⴽⴰ ⵜⵉⵏⵏⴰ ⵍⵍⵉ ⵍⵉⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⵏ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ ⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵅⵍⵍⵚⵏ 50000 ⵔⵢⴰⵍ. ⵜⵣⴰⵢⴷ ⴼⵍⵍⴰⵙⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵎⵙⴰⴽⵏ 1000 ⴷⵔⵀⵎ. ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰⴷ ⵜ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵟⵟⴰⴼⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰ ⵉⵙⴽⵔⵏ ⵍⴽⵔⵉⴷⵉ, ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵍⴱⵀⴰⵢⵎ ⵏⵏⵙ. ⵜⵓⵎⵎⴰ ⵏⵅⵍⵍⵚ ⵍⵡⴰⵊⵉⴱⴰⵜ ⵏⵏⵖ ⵉ ⵍⵓⵏⵉⴱ, ⵜⴰ ⵡⴰⵃⴷ ⵍⵎⴰⴳⴰⵏⴰ ⵜⵔⴽⴽⴱ ⵖ ⵏⵏⵙ ⴰⵛⵉ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ. ⵃⵉⵏ ⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⴷ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ, الله أعلم. ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵓⵙⵉ ⵜⵏ, ⵏⴰⵡⵉ ⵜⵏ ⵙ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⵉⵍⴽ ⵍⵍⵉ ⵏⵉⵜ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵉⵣⵣⵉⴳⵉⵣ ⵖ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⴰⵔ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⴽⴽ ⵜⴰⵖⵉⵡⴰⵏⵜ, ⵜⴼⴽⴰ ⵜⴰⵎⵔⴰⵔⵓⵜ ⵏⵏⵙ ⴼ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ. ⵜⵜⴰⵄⵔⵉⴼⴰ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵏ ⵜⵄⵎⵍ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⴰ للمواطن أو المستفيد, ⵀⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵙ ⴷ ⵜⵙⵖⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⴰ من عند لونيب, ⴳⵉⵙ إضافة من التعريفات, ⴳⵉⵙ تكلفة التسيير. 1000 ⴷⵔⵀⵎ ⴰⴷ ⵎⴰⵛⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⴰ ⵙ ⵜ ⵉⵣⵓⵢⴷⵏ, وإنما صاحب المشروع اللي هو المكتب الوطني للكهرباء والماء، قطاع الماء. المحاصصة الأولى ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ إلى حدود أبريل 2009، ⴷⵔⵓⵙ تداعيات أو آثار ⵖ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⵙ أو ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙ, وبالتالي ⵜⵙⴽⵔ ⵍⵎⵓⵃⴰⵚⴰⵚⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵣⴰⵢⴷ ⴳⵉⵙ 1000 ⴷⵔⵀⵎ ⵉ ⵙⵙⴰⴽⵉⵏⴰ, ⵜⵣⴰⵢⴷ ⴳⵉⵙ 20% ⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ. ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⴳⴰⵏ ⵡⴰⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵎⴰⵍⵃⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵡⵓⵏⴰ ⵏ ⵖⵉⴷ. ⵉⴳⴰ ⵡⴰⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⴰⴷ ⴼⵙⵉⵏ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰ ⵙⵎⵓⵇⵇⵓⵍⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⵍⴰⵣⵎ ⴰⴷ ⵜⵜⵢⵓⵙⵙⵜⵡⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵖⵎⵔⵉⵏ ⵖ ⵜⴰⴹⴰ. ⴰ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵄⴰⴷ ⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ. ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⴰ ⴷⵉ ⴱⵓⵊⴷⵓⵔ, ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵍⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰⵜ ⵙⵙⴰⴽⴰⵏⵉⵢⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ, ⴱⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵔⵉⵏ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⴰⵏ ⵖⴰⵙⵏ ⴷⵉ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⴷⵉ ⵔⵔⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵏ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ ⴷ ⴱⵔⵉⴽⴰ ⵍⵄⵕⵓⵚⵉ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵛⴰⵔⵄ. ⴱⵓⵊⴷⵓⵔ ⵙⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ ⵉⵥⵕⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⵟⵡⵡⴰⵕ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. 33 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ ⴷ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵉ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ ⴷⵉ ⵍⵃⴰⵢ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⵍⵎⴰⵛⵕⵓⵄ ⴰⴷ ⵉⵀⵎⵎ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⵇⵓⵟⴱ ⵍⵃⴰⴹⴰⵕⵉ. ⵍⵎⴰⵛⵕⵓⵄ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵓⵛⵔⵉⵛⵜ ⴰⴽⴷ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵍⵄⵓⵎⵕⴰⵏ. ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏⵏⵖ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⵙⵙⵉⵡⴹ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⴰ ⵏⴱⵏⴰ ⴱⵓⵙⵉⵜⵓⵜ. ساكنة هذين الحيين بشبكة لتوزيع المياه. ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵄⴰⴷ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵙⵉⵜⵉⵔⵏⴰⵜ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵣⴷⵖⵏ ⴷⵉ ⵍⵡⵚⵟ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ. والناس كتعاني من هاد المشكل هذا. ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵜⴰⴼⵏ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵍⵎⵃⴰⵢⵏ ⵙⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⵉⵜ, ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⵎⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵡⴰⵄⵏ. ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⵙⵉ ⵍⵎⴰⵛⵕⵓⵄ ⵏ ⵊⵊⴷⵉⴷ ⵅ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵓⵊⴷⵓⵔ. والحمد لله غادي نتسناو من هذا المشروع يكون فال الخير على مدينة بوجدور. ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⵍⵉⵢⴰ ⵜⴰⵇⴷⵉⵎⵜ ⵙⵙⵉⵔⵡⵏ ⵜⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⵔ 15 ⵢⵉⵜⵔⵓ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⵏⵢⴰ, 1300 ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⴽⴰⵄⵄⴰⴱ ⵎⴽⵓⵍ ⴰⵙⵙ, ⴰⵎⵛ ⵎⵎⵔⵏⵉⵏⵜ ⵜⵙⴰⵄⵜⵉⵏ ⵓⴼⵕⴰⵇ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵃⴰⵢ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⴰⵔ ⴷ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏⵏⵖ, ⵏⴼⵔⵔ ⵜⵇⴰⴷⵔ ⴽⵉⵏⵓ ⵜⴼⴰⵔⴽ ⴽⴰⵏ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⴰⴼⴰⵔ ⵙ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⵜⴳⵎⵔⵉ ⵎⵓⵃⴰⴼⵉⴹ.